ژےٚ۔ آ، مےٚ کَتہِ چھےٚ پَے؟ بٔے وۄنۍ ووتُس نیٚنٛدرِ، وۄنۍ چھُس، أکیٛاہ لٲجِم وۄنۍ کِتاب۔ کھٔجِل تہٕ خار ہا چھُ کران، یہِ چھا اَکہِ گرٕ بہٕ وۄتھان تہٕ بیٚکِس گرس گژھان؟ مےٚ دِیِو نہٕ تُہۍ پَرنہٕ، مےٚ دِیِو نہٕ تُہۍ، مےٚ چھِنہ پَے۔ خبر کوٚت ووت؟ تُہۍ چھِوا ٹھیٖک؟ اے، کیٛاہ آوُے؟ اکرما۔ وَن سا۔ دوٚپمَے ژٕ کَتہِ اوسُکھ؟ بہٕ ہا گٔیَس أمِس غلام محمدَس، ییٚمِس سۭتۍ۔ تَلَے مہربٲنی کٔرِتھ، تُہۍ کٔرِو نا کٲم، اَندَر کُن ٲسِو أتی کٔرِو کَتھ، مےٚ دِیِو ہے پَرنہٕ۔ وَن تَو مےٚ، اَکہِ گرٕ چھُکھ وۄتھان، بیٚکِس گرس چھُکھ گژھان۔ ہے، أمِس ٲسۍ کامہِ دۄہ زٕ ژور، دَپان یوٗرۍ یہِ تہٕ یِم دۄہ زٕ ژور دِتۍ مےٚ۔ ہتا کٔمِس ٲسی کامہِ 5، 10 دۄہ؟ أمِس غلام محمدس۔ مےٚ وَن تہٕ سُہ آوا مےٚ نِش؟ ہے، وۄنۍ کیٛاہ اوسُتھ ژےٚ نِش یِتھ کَرُن؟ ہتا ژٕ کیٛاہ وَنان، ژےٚ نِش کیٛاہ چھُس کَرُن؟ لفظ کرِ نا مےٚ سۭتۍ، کیٛاہ کرِ؟ ہے، زَنہِ نَے چھَنہٕ اَتھ بازرَس منٛز وَسان، مۄہنِوِس چھِنہ کانٛہہ نیرِ وَتھ۔ ہتا ژےٚ ہا چھُ کٲم کرنہٕ خٲطرٕ، لفظ ہا چھِ مےٚ کَرٕنۍ۔ تَلَے موجی، اَکھ کٲم کٔرِو تُہۍ، ٲسِو اَندَر کٔرِو کَتھ، مےٚ چھُ پَرُن۔ یہاں حکومت میری چلے گی۔ گوٚبرا، یہِ کیٛاہ وَنان؟ یہِ بہٕ وَنَے تی چھُے کَرُن۔ آ، بہٕ کیٛاہ وَنہٕ بہٕ؟ یہِ چھُو تۄہہِ پانَس پانہٕ ؤنۍ، مےٚ کیٛاہ اَتھ سۭتۍ؟ اَہَن، مےٚ وَن تہٕ ٹایم کوٚت ووتُے ژےٚ؟ ہے، مےٚ چھُنا أمِسٕے گژھُن۔ کٔمِس؟ ہے، ژےٚ ہا چھُے غلام محمدَس گژھُن کامہِ۔ ہے، مےٚ ہا چھُ لفظ أمِس سۭتۍ کوٚرمُت، ہے۔ ہتا، ژٕ کُس گوٚکھ لفظ کرن وول؟ لفظ کرُن چھُ مےٚ تانٮ۪تھ، رۄپیہِ اَننہِ چھُ مےٚ تانٮ۪تھ، ژٕ چھُکھ کٲم کرن وول۔ ہے، مےٚ ہا چھُ بازرَس منٛز نیرُن، مےٚ کیٛاہ وَنَن اَتہِ؟ ہے، وۄتھٕ تہٕ وۄتھٕ، وۄتھٕ دٔستی دٔستی، وۄتھ نیرٕ کامہِ، ژٕ کُس گوٚکھ لفظ؟ چھُنا مےٚ لفظ کوٚرمُت۔ ہے، نیرٕ لفظ کوٚرتھَس، نیرٕ کر کٲمہ کارا کینٛہہ۔ ہے موجی، وارٕ وارٕ بوزنووُ تۄہہِ۔ آ۔ میانہِ خۄدایا۔ محمد اکرم کیازِ آو نہٕ؟ مےٚ سا، مےٚ نہ چھُنہٕ پَے کِہیٖنۍ۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ؟ مےٚ اوس لفظ تٔمِس سۭتۍ کوٚرمُت، ییٚمِس سۭتۍ چھُ زنانہِ کوٚرمُت الگٕے لفظ۔ تہِ ما مانہِ، ٹھیکہٕ دار ما مانہِ، یہِ چھُ آسان اگریمنٹ، یہِ ما چھُ۔ صُبحٲے ووٚتھُس تہٕ کوٚڑنَس، دوٚپُن، ہے نیر سا، فلٲنِس چھی گژھُن کامہِ۔ دَہَن چھُ دِوان سَے تہٕ وَے نہٕ أکِس۔ تُہۍ چھِو نا پانہٕ کامہِ آسان، بَتہٕ چھُو نا سۭتۍ آسان؟ آسانٕے چھُ۔ مےٚ گٔے 4 دۄہ یِوان کامہِ فاقہٕ، بَتہٕ پھوٚل تہِ نہٕ دِوان۔ أسۍ دِمو اَتھ شامَس نظر۔ نہ، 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 بہٕ نیرٕ۔ یورٕ نہ چھِنہٕ موقعہٕ روزنَس۔ نہ، بہٕ نہ پَکہٕ، ژیر گژھِ۔ ہے، اگر مےٚ صحیح کھیٚیہِ ہے نا، سُہ گٔیو زیادٕ اَصٕل۔ یار، بہٕ چھُ، تۄہہِ چھو پَنٕنۍ پَتہ۔ ہتہٕ ییٚلہِ بہٕ نِتھام زندگانی، کھنٛڈیو لگیم خۄدایوے۔ ہر طرف گٔیمو لوت ہیوٲنی، کھنٛڈیو لگی۔ أمِس بلاے اگر نہٕ بہٕ پتہٕ روزٕ، یہِ چھَنہٕ نالٕکۍ پَلو تانۍ، اَدٕ اَنیا مٔزوٗرۍ اورٕ۔ تۄہہِ موجی لالہٕ آوَے؟ ہتا وول سا شاہی جُلن دالہٕ کتہِ ٲے؟ تۄہہِ کیٛاہ گوٚوُے ژےٚ؟ صُبحس چھُ درٛامُت، وُنہِ چھُنہٕ نوٚنُے۔ تۄہہِ، ژےٚ کوٚرتَس بہٕ پاگل، ژےٚ کوٚرتَس بہٕ پاگل۔ اہن وۄنۍ کٔرمَکھ پاگل۔ مول چھُ۔ کیٛاہ وَنَے، مول چھُ، مٲلِس چھَکھ ژٕ مےٚ یِم کَتھٕ وَنان؟ کیٛاہ آسہِ تٔمۍ کوٚرمُت بِچٲرۍ؟ صُبحٲے تہِ کوٚڑتھَن چوب دِوان دِوان کوٚڑتھَن، کیٛاہ آسہِ تٔمۍ بِچٲرۍ؟ ہتا مُشتاقا، ژےٚ چھےٚیا پَے؟ یہِ کیٛاہ آے میون پان ژٕ تہِ پَرناوُن۔ لفظ تہِ بیٚکِس سۭتۍ، ہور تہِ دَوُن، یورٕ تہِ دَوُن، ژٕ کیٛاہ وَنان اورٕ؟ نہ، مےٚ چھُ تران فِکرِ، ژےٚ کیٛاہ چھُے تَتھ کارَس سۭتۍ؟ خبر ژےٚ کیٛاہ ماچھا چھی مٲلۍ سٕنٛز؟ ہے، مول ہے چھُ، مَتہٕ کیٛاہ وَن نا۔ کیٛاہ ماچھا چھی ژےٚ تٔمۍ سٕنٛز؟ مےٚ وَن تہٕ، سُہ ہا لفظ کران کٲنٛسہِ سۭتۍ 500، تورٕ چھِس دِوان پَتہٕ 200۔ ژےٚ کَتھٕے اوسُے لفظ کَرُن؟ ژےٚ چھِ گَرٕ رَنَن واجہِ، ژےٚ کَتھ چھی بازرَس منٛز وَسُن؟ ہتا سُہ ہا چھی مۄہنیوٗ ییٚتہِ۔ آ، یی توٚگوٗ تۄہہِ، یی توٚگوٗ تۄہہِ۔ تٔمِس چھا تَگان کانٛہہ کار کَرُن؟ تۄہہِ کَر سا۔ عام صُبحٲے پگہٲے، مےٚ چھُے کوٚرمُت فلٲنِس سۭتۍ لفظ۔ ہے، ژٕ کُس گوٚکھ لفظ کرن وول؟ گوٚبرا، خٲرٕے؟ ٹھیٖکٕے چھُکھ، اَصٕل پٲٹھۍ؟ صحت چھا ٹھیٖک؟ کالج اوسکھا؟ اَہَن مالیا اوسُس، تَتہِ اوسُس چونُے سونٛچان۔ ژٕ کیٛاہ چھُکھ یِتھَے ہیوٗ؟ تہٕ کیٛاہ وَنَے؟ ہتا بہٕ کوٚرُس أمۍ ماجہِ تنٛگ۔ مےٚ کوٚرُس بہٕ تنٛگ، بہٕ موٗدُس، واللہ۔ ہے گوٚبرا، ما سا ہٮ۪وان ژٕ پریشٲنی۔ ہتا کیٛاہ وَنَے اَبہٕ، ژےٚ چھُے نہٕ کھیوٚمُت کِہیٖنۍ نہٕ، یَتھ پٮ۪ٹھ راتھ تہِ، راتھ تہِ، دۄہَے دۄہَے۔ ہے، مےٚ اوس یہِ پننُے قٕسمت بد۔ میون ما ہےٚ ژٕ ٹینشن کِہیٖنۍ۔ ژٕ تھاو پنُن پان فِٹ۔ یوٗتاہ ژٕ چھُکھ تھاوان فِٹ، تیُتُے تھٲیی یہِ تہِ فِٹ۔ وۄنۍ کیٛاہ وَنہٕ بہٕ أمِس؟ ہے، مےٚ منٛز کۄسہٕ پرابلم چھےٚ؟ ژےٚ نِش نَے چھِنہٕ کٕہٕنۍ پرابلم۔ بس یِوان چھُکھ، اوٚتانۍ اوٚتانۍ اوسُکھ گُپنَن۔ ہے، صُبحٲے کوٚڑتَس مٔزوٗرۍ دۄہس تہٕ آس نا مٔزوٗرۍ دۄہ کٔرِتھ؟ کُس مٔزوٗرۍ دۄہ؟ ہے، مےٚ چھِ ییٚمِس بچس گژھان پرابلم۔ پونٛسہٕ کتہِ چھی؟ ہے، ژےٚ ہا دیُتُتھ مےٚ ونٛدٕ منٛزر، مےٚ ہا چھِ ییٚمِس بچس تہِ پرابلم۔ رٮ۪تھ کوٚرُتھ کامہِ 4000 ہٲیتو، یورٕ چھا لفظ؟ ہے، سورُے پونٛسہٕ آسہِ ہا دِوان تہٕ مےٚ دِتہٕ ہا معٲفی۔ ہے، وۄتھٕ گوٚبرا، أسۍ ہا نیرو مٲلۍ پُترا، یا تُل یہِ تپٲرۍ۔ وۄتھٕ، ہے وۄتھٕ، أسۍ ہا نیرو نیٚبرٕے۔ ہے، أسۍ ہا چھِ کھٔجِل۔ ہے، وۄنۍ چھُ ژےٚ کوٚرمُت کھٔجِل۔ مُشتاقا، پانسٕے ہٲو کِنۍ نیرو، کٔرِو، مےٚ چھُ خار کوٚرمُت۔ نیر۔ کم انسان، کمن انسانن سۭتۍ گٔے مےٚ أڑ؟ یہِ مےٚ چھُ تہِ کوٚرُن یُتھُے۔ وۄتھٕ مُشتاقا نیرو۔ ہے، نیہن کوٚتو؟ یہِ پران اوس، تہِ کوٚت نیہن؟ نیٖرِو، کٔرِو عٲش، پھیٖرِو نَیَن تہٕ نیٖرِن مٲلۍ پُتھٕر۔ یہِ أتھۍ سۭتۍ چھےٚ أمِس کٲم۔ وارَے؟ ہے وارَے، ژٕ چھَکھے وارٕ پٲٹھۍ، خۄش پٲٹھۍ چھَکھے؟ اَدٕ ہے راجے، ژٕ چھَکھے ٹھیٖکٕے؟ اَدٕ ہے، ژٕ کِتھَے کٔنۍ لٔجِکھ آز سٲنۍ کِنۍ؟ باقٕے چھَکھے ٹھیٖک؟ آ، اَصٕل پٲٹھۍ، ٹھیٖک پٲٹھۍ، ژٕ چھَکھے ٹھیٖک؟ آ، وارٕ پٲٹھۍ، ژٕ ٲسکھے ٹھیٖک؟ اَصٕل پٲٹھۍ۔ آ، ٹھیٖک۔ اَدٕ کیٛاہ وَنَے؟ أمۍ اکرمن ہَے چھُم تالٮ۪ن زول۔ دَپان چھِس مالِن آسان ژٔٹۍ۔ یِمن ہے گژھِ دود لاگُن۔ یِم گژھن راتس تہِ کڑٕنۍ کامہِ، دۄہلہِ گوٚو أسۍ تہِ۔ اَدٕ اَسہِ چھے کم ہٮ۪کتھ، تِمے گٔے أسۍ ختم، گٔے أسۍ یِمو۔ ہتے کیٛاہ وَنَے راج؟ وۄنۍ کیٛاہ کرو أسۍ؟ ہتا یہِ چھے بَلایہِ کھۄتہٕ۔ وۄنۍ ہے اوس ساروی کھۄتہٕ سہل، وۄنۍ کرہو نہٕ لڑایہِ دۄہلہِ کِہیٖنۍ۔ مگر کیٛاہ وَنَے؟ یہِ کٔٹۍ پیوٗنٛت چھُنَے؟ یہِ ہَے پیوٚو مےٚ نِمو اَتھو۔ مان ژٕ دالہٕ والہٕ نِمن اَتھن پَرناوُن۔ یہِ کوٚر تہِ کامہِ، یہِ کَتہِ پَرِ، آز کُسٕے پَران چھُ ییٚتہِ؟ اَدٕ کیٛاہ وَنَے؟ کَرنی تہِ اے، کَرِ۔ اَکُے پیوٗنٛت ہَے چھُم، کیٛاہ کَرٕ؟ اَدٕ اَکُے پیوٗنٛت یی کوٚر۔ مگر ہُمِس بولہٕ دانٛدَس نَے چھُنہٕ فِکرِ تَران کِہیٖنۍ۔ کیٛاہ چھُے گوٚمُت؟ ختم چھَکھ گٔمٕژ۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ؟ یہِ ہَے چھُ بولہٕ دانٛدَے مےٚ یہِ خانٛدار۔ ہاکھ روٚنوٕ تۄہہِ سیُن تہِ؟ ہا؟ آ، ہاکھ ہَے روٚن۔ مےٚ چھِ گَرِ ترٛٲومٕتۍ یِم رُوانٛگَن تاپَس۔ اچھا۔ مےٚ دوٚپ، وۄنۍ دِمہٕ بہٕ ژےٚ کُنَتھ تہِ نظر تہٕ۔ ہَتَے مےٚ تہِ اوسُے لول آمُت۔ کُس تام چھُ فون کَران۔ ہَتَے کیٛاہ وَنَے؟ یہِ کُس چھُ؟ اَے یہِ ہا چھُ، یہِ تہِ ہا چھُ اَکھ نفرا۔ اچھا، سُے ہا سُے؟ نہ، یہِ نَے چھُنہٕ سُہ۔ تیٚلہِ ہُہ بیٛاکھ؟ اَے نہ، یہِ نَے چھُنہٕ سُہ۔ سُہ بینٛڈ ساز وولٕے؟ اَے نہ، سُہ ہے چھَٹے آمُت، سُہ تہِ چھَٹے آمُت۔ ترٛووتھا نا؟ ہَتَے یہِ ہا چھُ سۭتی۔ گۄڈٕ چھِ مےٚ چھُنہٕ تران فِکرِ، گۄڈٕ کۭتیٛاہ نمبر چھِ ژےٚ تھٲومٕتۍ؟ ہَتَے کیٛاہ وَنَے؟ میٛانہِ چپنہِ ہا چھِ پَکان ہَتھ ہَتھ پَتھ۔ ژٕ چھَکھ کران ٹھیٖک۔ مےٚ تہِ ٲسۍ زٕ ترٛےٚ فون کران، وۄنۍ کیٛاہ وَنَے ژےٚ بہٕ؟ مےٚ روٗدُس راتھ خانٛدارَن، وۄنۍ ہَتَے ٲسٕس راجے، راجے، أمِس چھے پَے، أمِس اکرمس؟ اَتھَے وَنان سایڈ بِزنِس، یہِ گژھِ کَرٕنۍ، آز چھِ دُنیا کَران یی۔ میٛانہِ چپنہِ پتہٕ پتہٕ ہَے چھِ ہَتھ پَکان۔ اَدَے ٹھیٖک ہے چھِ، کَرُن بیٚیہِ ژٕ۔ وۄنۍ وَنَے، مےٚ تہِ ٲسۍ فون زٕ ترٛےٚ آمٕتۍ۔ اوترٕ بہٕ کَرَے کَتھ، اَکھ مِنَٹ بیٚہہ ژٕ۔ تۄہہِ مےٚ گوٚو ژیر۔ ہیلو۔ اے، وٕنکٮ۪س چھے مےٚ کٲم۔ پگاہ ییٚلہِ خانٛدار مےٚ نیرِ نا کامہِ، تَمے ساتہٕ یِمَے بہٕ۔ ژٕ کَتہِ سَمکھَکھ مےٚ؟ سرینگر۔ اَدٕ بہٕ واتَے توٚتُے۔ کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ اَدٕ بیٚہہ ژٕ، مےٚ چھےٚ وٕنکٮ۪س وٮ۪س آمٕژ۔ اَدٕ أتی کَرو صُبحَس دربار، بہٕ سَمکھَے أتی۔ کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ اچھا، بیٚہہ۔ راجے، وۄنۍ نیرَے، مےٚ گوٚو ژیر۔ مےٚ چھُ ہُتہِ خانٛدار۔ اچھا، مےٚ وَن تہٕ، ژٕ کَتہِ ٲسٕکھ وٕنکٮ۪س؟ تۄہہِ ووٚنمَے نا ژےٚ نِش آیَس۔ ضروٗرت ما اوسُے کینٛہہ؟ ناے، بہٕ ٲسَے، بیٚیہِ کٔرۍ زِ یہِ کٲم، میٛٲنۍ کٲم مٲنۍ زِ۔ أمِس دِ ژٕ ٹاسَس تھٲیزِ جٲری، نَتہٕ گژھِ یہِ یَلہٕ۔ ہَتَے کرٛیژھِ ہے وَلَس کرٛیژھِ۔ اَدٕ ہے، بیٚہہ۔ ژےٚ کیٛازِ بوٚرُتھ غم؟ اَدٕ سا، بہٕ نیرٕ ہا۔ نیر، رۄبَس حوالہٕ۔ رۄبَس ہے کٔرمَکھ حوالہٕ۔ بہٕ چھُس دَپان، بہٕ کیٛاہ کَرٕ وۄنۍ؟ ماوا، وۄنۍ ہا لٔج مےٚ پریشٲنی زیادٕ۔ بہٕ ہا چھُس پَننُے پریشان۔ اکرما، اکرما۔ کیٛاہ؟ ژٕ چھُکھا وُنہِ بِہتھٕے؟ اے، وۄنۍ کیٛاہ اوسُم کَرُن؟ ہاے، فون اوس اورٕ کَران۔ ژےٚ کَتھ أنِتھ أسۍ تنٛگ ییٚتہِ؟ نیر یَپٲرۍ نٮ۪بر۔ اے، وۄنۍ ہا چھُ گاشہِ یِوان۔ اَدٕ وۄنۍ گوٚبرا، جان ہا چھُکھ کَران۔ یی چھُتھ نا ہیٚچھنومُت اکرما؟ اے، بہٕ کیٛاہ چھُسَن یہِ ہیٚچھناوان؟ ژٕ وٕچھ کِتھ کٔنۍ چھُ یہِ اورٕ تھَپھ دِوان مےٚ۔ مےٚ حظ چھُ راتھ دۄہ کُنُے۔ ہاں؟ صُبحٲے چھُہم کڑان، شامَس چھُس اورٕ یِوان فاقے تہٕ۔ یہِ چھِ آسان چٲنۍ صحبت۔ اے، وۄتھٕ تھوٚد، وۄتھٕ تھوٚد۔ اے، مےٚ آسہِ نہٕ أمِس شبیٖرَس سۄ گاو کٕنِتھ۔ وۄتھٕ لالہ، وۄتھٕ۔ گاو کٕنِتھ؟ آ۔ کٔمِس شبیٖرَس؟ اے، ییٚمِس ہا ہمسایَس۔ اے، وۄتھٕ تھوٚد ووٚنُے نا، وۄتھ تھوٚد یَپٲرۍ۔ اے، وَنان کیٛاہ گاو چھُ؟ سۭتۍ کٕنِتھ نیرٕ یَپٲرۍ۔ یہِ کوٚر سودا، وۄتھٕ تھوٚد۔ بیٛاکھ گٔے یہِ، وۄتھٕ تھوٚد، وۄتھٕ تھوٚد یَپٲرۍ۔ وۄتھٕ تھوٚد، وۄتھٕ تھوٚد، وۄتھٕ تھوٚد یَپٲرۍ۔ اے، مےٚ حظ چھُ تٔمِس سۭتۍ سودا کوٚرمُت۔ سودا چھُے کوٚرمُت، نیرٕ یَپٲرۍ۔ مےٚ حظ چھُ۔ ژٕ کُس گوٚکھ ییٚتہِ سودا کَرَن وول؟ نیرٕ نٮ۪بر۔ سودا چھُہم کَران، سودا۔ لفظ کوٚرُے مےٚ شبیٖرَس سۭتۍ کَتھ تانٮ۪تھ۔ ہاے میانہِ خدایہِ، کتھ تاونس لگے ماجہِ أسۍ۔ یہِ مول بِچور تہِ کوٚرُن ختم۔ میانہِ مالیا، مےٚ دیٖزِ معٲفی۔ موٚزوٗرۍ چھِ دۄہے شامس تہِ کڑان، دۄہس تہِ کڑان۔ سونٛچان چھُس، یہِ مول میون زن گوٚو أمِس پِنکی جانس رِشتس۔ اَہن تتہِ تہِ ونم یی، یِمن چھُ گرِ چلان زنہِ راج۔ پِنکی جانس کیٛاہ ونہٕ؟ اگر یِمو یی کوٚر، بہٕ کھٮ۪مہٕ زہر۔ محمد اکرم، محمد اکرم۔ سورُے کُس چھُ؟ ییٚتہِ چھِ حظ محمد اکرم، ہے؟ محمد اکرم چھُ کامہِ گوٚمُت۔ مےٚ حظ ٲس یہِ گاو وٕچھِنۍ، تٔمۍ حظ ٲس مےٚ کۄس گاو؟ واٹس ایپس حظ ٲس ترٛٲومٕژ۔ کیٛازِ؟ یہِ حظ ٲس خرچاوٕنۍ، تٔمۍ چھِ۔ ہے، یہِ ہا چھےٚ یارٕ میٛٲنۍ گاو۔ ہے نہ حظ، تٔمۍ حظ ٲس مےٚ واٹس ایپسٕے ترٛٲومٕژ۔ کٔمۍ ٲسٕے ترٛٲومٕژ؟ محمد اکرمن۔ ہتا، کٔمِس سۭتۍ سٕنٛز کتھ چھُکھ کران؟ ژےٚ سیوٚس؟ کتہِ حظ چھُ سیوٚس؟ سُہ حظ چھُ خانٛدار ژےٚ، تٔمی ووٚن مےٚ۔ کیٛاہ خانٛدار چھُ؟ خانٛدار چھا سُہ کِنہٕ ژٕ؟ ہے، بہٕ حظ چھَس پانہٕ خانٛدارِنۍ گرس۔ یہِ گاو میٛٲنۍ۔ تٔمِس کیٛاہ اَتھ سۭتۍ؟ تٔمۍ حظ چھِ پونٛسہٕ کینٛہہ تہِ نِمٕتۍ۔ کٔمۍ چھِ نِمٕتۍ؟ محمد اکرمن۔ ہے، دوٚپمَے یارٕ، نیرکھا ژٕ ییٚتہِ کِنہٕ بہٕ کَڑَتھ کۄپٲٹھۍ ترٛاوَے؟ نیر۔ ہے، یہِ چھا سٲنۍ حظ، یِتھ کٔنۍ کیٛاہ چھُ؟ نیر اَکے دورِ۔ ہے، پاگل مٔہنیوٗ خبر کیٛاہ۔ وَلے وَلے، محمد اکرمی۔ ییٚتہِ کیٛازِ نہٕ محمد اکرمی آو، محمد اکرمی۔ گوٚوُے محمد اکرم۔ توبہ، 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 توبہ۔ یہِ چھا زٔنۍ کِنہٕ یہِ چھُ مٔہنیوٗ؟ اوہ، اوہ، اوہ۔ یہِ حظ چھِ محمد اکرمٕنۍ ہٮ۪کَتھ۔ خبر سُہ کُس گوٚو مےٚ محمد اکرم، میٛانہِ گایہِ ہُنٛد مٲلِک۔ ہے، بہٕ نَرِ زنٛگ پھٕٹراوَے أمۍ سٕے سۭتۍ۔ لُکھ ہٲوۍ أمِس گایہِ میٛانہِ بَلایہِ۔ کیٛاہ کٕنہِ میٛانہِ گایہِ؟ اَتَے ووٚن مےٚ زُو پیٚہہِ تہِ پانَس۔ سُہ ہا گژھِ یُنُے یوت اورٕ، اگر نہٕ نَریو زنٛگو روٚستُے کوٚرُم، تیٚلہِ ؤنۍزٮ۪م۔ اَدٕ لٲگے ژےٚ اَتھٕ، اَتَے ووٚن مےٚ زُو۔ ٹھیٖک حظ، ٹھیٖک حظ، ٹھیٖک حظ۔ یور ما آیو کانٛہہ؟ ژٕ کیٛاہ یورٕ گژھان کامہِ دۄہس، اورٕ چھُکھ یِوان سودا کٔرۍ کٔرۍ؟ ہے، بہٕ چھُس نہ ییٚتہِ کٕہٕنۍ۔ کَمیُک؟ خانٛدارا چھُس یَتھ گرس۔ کَتھ گرس چھُکھ خانٛدار؟ یَتھ ہے۔ ہے، دوٚپمَے، اگر چونٛٹھ چھی وَٹُن تہٕ وَٹ، اگر نہٕ وَٹَکھ تہٕ بہٕ وَٹناوَکھ۔ ہے، مےٚ چھُ سودا کوٚرمُت أمِس۔ کَتھ چھی کوٚرمُت سودا؟ گوٚو۔ گوٚو، آز کوٚرُتھ أمِس سودا، پگاہ کَرکھا مےٚ؟ ہے، وَنان کَمَن کَتھ چھَکھ ژٕ؟ ہے، بد دیانت گژھٕ۔ کُس گژھِ بد دیانت؟ بہٕ ہے۔ ہے، ژےٚ ہا پھٕٹرا بہٕ نَرِ زنٛگہٕ۔ بد دیانت گژھکھ۔ ہے، زَنہِ راج ہا گوٚم یَتھ گَرَس۔ زَنہِ راج گٔے، نیر، اگر بہٕ ہا لوٚگُس مُصیٖبتَس۔ کیٛاہ چھُکھ کَران؟ نیر، نیر تہٕ نیر ییٚمے دَمُک۔ مہربٲنی کٔرِتھ بیٚیہِ کانٛہہ۔ ہے، بہٕ حظ چھُس فاقے تہٕ پھُکرے۔ دوٚپمَے نیر ہے واپَس۔ ژٕ کَتھ چھَکھ مےٚ لایان؟ نیر واپَس، نیر۔ ہا، وٕچھ یورٕ کیٛاہ کَرَکھ، نیر۔ زَنان تہِ چھا یی کَران مَردَن؟ ہے، ووٚنُے نا نیر، اَژ ہا اَندَر۔ اَژ ہا اَندَر۔ اَژ ہا اَندَر۔ آ، وٕچھو، وَلہٕ آز کامہِ دۄہ کٔرِتھ۔ بازر نیرنٕے۔ اَہَن، یہِ درٛاے یور۔ کٲم پَنٕنۍ، نیر۔ ہے، تَلہٕ ہا نیر اَندَر کُن۔ نیر، اَژ اَندَر۔ ژٕ گوٚکھ بیٛاکھ بٔنِتھ۔ ژٕ چھُکھا مےٚ زامُت کِنہٕ بہٕ درٛایہِ ژےٚ؟ ہے، دوٚپمَے ہا نیر اَندَر۔ یورٕ چھُ گژھان کامہِ دۄہَس، اورٕ چھُم لاگان سودا کَرٕنۍ۔ ہے، ژےٚ لوٚگکھا یِمَن سودہَن بَلایہِ؟ ژےٚ کٔر سودہَن سۭتۍ؟ ہے، یہِ ژےٚ خۄش گژھی تہِ کَر۔ ییٚمِس بَچہِ سُنٛد چھی کانٛہہ احساسا؟ بَس۔ وٕچھ سا، ہے، اَدا چٲنۍ پٲٹھۍ۔ ہے، سیٚزا، اَژ اَندَر سیٚزا۔ ہے، اَژ اَندَر، ہے، نیرِ نٮ۪بَر، یہِ کَرِ کٲم۔ بٕڈٕ بٕڈیومُت ہا چھُکھ۔ چٲنِس بارس منٛز اوسُس سونٛچان، کورِ مانٛگنہِ گژھٕ کٲنٛسہِ۔ مگر اَسہِ کُس دی؟ مےٚ چھِ سٲری وَنان، تۄہہِ چھُو یہِ زَنہِ راج گرس۔ ہتا کوٚرُتھ نا ژےٚ؟ اہن، اگر ژےٚ تۄہہِ توٚگمُت آسہِ یہِ زٔنۍ رَٹٕنۍ سیوٚد، ژٕ ما گژھِ ہے وٕنہِ۔ ہے، ژٕ وَن تہٕ اَکھ، ژٕ چھُکھ نا مےٚ نیٚچوٗ؟ بہٕ کوٚرُس تۄہہِ خٔجل۔ ژٕ چھُکھ نا حالات وٕچھان۔ اکرما، ژےٚ کَتھ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ؟ ژےٚ لوگُتَس بہٕ مُصیٖبتَس، ہے۔ آے رَٹَس۔ مےٚ وَن تہٕ خۄداے سٕنٛدِ پاسہٕ، اگر ژٕ کامہِ گژھان، ژےٚ کیٛاہ گَرِکٮ۪ن سودہَن کَرُن؟ ہے، مےٚ چھُنہ یہِ بَچہٕ ووتمُت، مےٚ چھُنہ کُنہِ جایہِ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ گژھُن۔ یا مےٚ نہ چھُنہٕ ضوٚرتھٕے۔ اگر بَچَس ووتمُت چھُے، تیٚلہِ ژےٚ چھی گَرِکۍ گُپَن کٕنٕنۍ۔ ہے، مےٚ حظ چھُ ضوٚرَتھ۔ تیٚلہِ ژھٕن تہٕ مکان تہِ کٕنِتھ، تیٚلہِ ژھٕن تہٕ مےٚ تہِ کٕنِتھ، اَدٕ کَر تہٕ أمِس بَچَس۔ گوٚمُت کیٛاہ چھُے ژےٚ؟ ہے، بہٕ چھُس نہٕ کٕہٕنۍ۔ اگر تۄہہِ موجی یی کوٚرُو، ژےٚ تہِ چھُسَے بہٕ وَنان، ژےٚ تہِ چھُسَے بہٕ وَنان، بہٕ کھٮ۪مو زہر، یہِ کَرِ، یہِ گژھِ۔ بوز گوٚبرا کَتھ، بوز گوٚبرا کَتھ۔ بہٕ نہ کَرٕ ہا نہٕ یہِ، بہٕ گژھٕ ہا نہٕ ییٖژ تیز۔ مگر اگر یہِ مول چون یورٕ چھُ نیران کامہِ دۄہ کرنہِ، مےٚ وَن تہٕ أمِس کیٛاہ گُپن سودا لاگٕنۍ؟ أمِس ہَے چھےٚ پنٕنۍ مرضی۔ أمِس کیٛاہ لُکہٕ ڈیرن پھیرُن؟ أمِس چھےٚ نَے پنٕنۍ مرضی، یہِ چھُنَے خانٛدار أمۍ گرُک۔ کَمہِ گرُک؟ خۄش گژھِ یِتھ کٔنۍ پَکنایہِ، تِتھ کٔنۍ پَکنایہِ۔ ژےٚ کیٛاہ اتھ سۭتۍ؟ سُہ اوس تیُتُے کال خانٛدار، وۄنۍ مۄکلے خانٛدٲری۔ ییٚتہِ چھےٚ خانٛدارنہِ وٕنکیٚس زَنہِ۔ وٕچھ سا ژےٚ، زَنہِ راج أتھۍ وَنان۔ مٔہنی راج ختم۔ ہے گوٚبرا، وۄنۍ توٚرے ژےٚ تہِ فِکرِ۔ مےٚ ما چھُ کانٛہہ خطا؟ بِہِو تُہی بٔنۍ۔ نہ، ژےٚ چھُے نہٕ رژھ خطا، ژےٚ نہ چھُے نہٕ رژھ خطا۔ یِمن کارن ما تھاو بہٕ تہٕ خانٛدار، مےٚ چھےٚ گٲو روٚٹ نیٚبرٕ کنہِ، یہِ چھَم کٕنان، پگاہ آسٮ۪م مکان، مےٚ سُہ تہِ چھُنہٕ مےٚ کٕنان۔ یہِ سودا چھَکھ ژٕ دِوان کرنہٕ؟ بَچَس ژھانٛڈ تہٕ سُہ چھُم نہٕ دِوان تورٕ تٔمِس کٕہٕنۍ، دَپان چھُم گرِ چھی زَنہِ راج۔ ژےٚ چھیا ہوش و حواس برابر، دِمے کیٛاہ کرنہٕ؟ ژےٚ کۄسَے شوٗب چھے؟ ہے، نیر، نیر، اکرما۔ ژےٚ نیرے نہٕ کانٛہہ شوٗب۔ با خۄدا، نیر، کوٚت ژےٚ چھُکھ چوبَس کانٛہہ شوٗب؟ ہے، نیر، نیر، نیر۔ کیٛاہ چھُکھ کران؟ ہاے میٛانہِ خۄداے۔ مےٚ چھُ باسان، بہٕ کیٛاہ زارٕ۔ آ، یہِ کیٛاہ چھُ؟ ہاے میٛانہِ خۄدایہِ، مےٚ دیٖزِ معٲفی۔ میٛانہِ خۄدایا، مےٚ بوٗزِ زِ۔ आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं, वह उत्तर کیٛاہ چھُنہٕ فون تُلان؟ أمِس کیٛاہ دٔلیٖل گٔے آز؟ خۄداے میٛانہِ۔ اب میں کالج میں اس کو ملوں گی، جاتی ہوں۔ دروازٕ کیٛازِ چھُ بنٛد؟ ہے، مُشتاقہ! ہے، مُشتاقہ! ہے، مُشتاق صٲبہ! ہے، مُشتاق صٲبہ! ہے، یہِ کیٛاہ چھُ زَہر پیوٚمُت؟ مُشتاق صٲبہ! ہے، توتہِ اوسُم ژٕے لگان بکار۔ ہے، بہٕ حظ چھُس پننُے پَس گوٚمُت۔ ژےٚ اوس یِوان یِہوٚے زَہر۔ ہے، ژےٚ کَتھ لوگُتھ مےٚ وَتہِ وَدُن؟ یا کوٚرُتھ مےٚ سورُے فان ژےٚ یَتھ گَرَس۔ خۄدکٔشی کَرنوتھَن یہِ۔ اکرما، باسے دا مےٚ دِ معٲفی۔ زنہِ راج ہے زنہِ راج، حجرہ کوٚر تَس۔ ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسہِ چھِ اُمید تۄہہِ آسِوٕ یہِ ڈرامہ سون پسند آمُت۔ مہربٲنی کٔرِتھ ٲسِو لایک، شِیر، سبسکرایب ضروٗری کران۔ تہٕ بیٚیہِ چھِ یہِ میسیج تۄہہِ آسِوٕ سمجھ آمُت، یہِ میسیج کَمہِ خٲطرٕ ٲس، کیٛازِ ٲس، تہٕ یہِ چھو تۄہہِ سارنٕے پتہ۔ مہربٲنی کٔرِتھ یہِ ٲسِو ڈرامہ کران شِیر، بیٚیہِ ٲسِو کران سبسکرایب، لایک تہٕ کومٮ۪نٛٹ ٲسِو ضروٗری لیکھان۔ بیٚیہِ سون ساتھی، یہِ چھُ سیٖنیر اَسہِ، تہٕ یہِ تہِ وَنہِ کینٛہہ پننہِ طرفہٕ پننہِ بولہِ منٛز۔ بہٕ چھُس بایَن بیٚنٮ۪ن گُزٲرِش کران، پانہٕ ؤنۍ مہ ٲسِو جھگڑٕ، فتنہٕ تہٕ فساد تُلان۔ اَمیُک اثر چھُ پٮ۪وان بچن پٮ۪ٹھ۔ یہِ تُہۍ اَتھ ڈرامس منٛز وٕچھِو۔ باقٕے وسلام۔